Iŋarunok lu oluoteso kesi alimokin ebe erai epelu kec aikeun asioman na etatai kosomero lo obua epresident osipok Presidential Industrial Hub Soroti loda esiomatar idwe lu icogoror ejautene titai. Raymond Kamugisha ŋesi epti apolokiniton iprojektan lu ore apugan keda isomeroi lu etatai lu edukit State House. It is them to select the beneficiaries. It is them to incorporate these beneficiaries into different enterprises after they have graduated. We skill them here. After skilling them and they have gone back, they need to be able to absorb them into different government programs like Emyooga, PDM, URP, UWEP, all these programs. So that these people can get into gainful employment. This time round we are saying no corruption. This is a program to support the needy people of this country. RCC oibuga Soroti Peter Pex Paak ŋesi abu otema ebe ibecokina nu kere kanu aikeun ŋun lu icogoror ejautene. These people to popularize this industrial skilling hub. Many people don't know, so that the numbers will increase. So our job now is to go and popularize it, but also to ensure we support the students who have graduated so that they enter into PDM and Emyooga associations. Apolokiniton esomero lo Bernard Oŋura ŋesi abu itaca ikituŋa ebe erai esomero lo lo ibecokitai asioman na titai. Nailo aikus nepukote epresident o wildlife Honorable Munak. Alomut eŋo district alo Kumi nabunia eprogram lo be bete tutuonoro atumunak apugan ŋes epukokit. Ajai eŋo ocalo doŋina, mam einabet ŋaitenari, mamete papa ikapun, kosukolo wadi kaete bodo eŋo do yaunete eŋo da ne. Ayaune eŋo Teso Industrial Hub, paki na sodit akurian etau. Konye na ageunor esisia, abu ŋa awanyu be apukokin eŋo da aŋaren ka. Eso iyalamikitor ŋa apugan, anu aikeun soda atumunak. Eriko ŋa abuno ne, adumut ŋa report district, report apugan, atumunak alu ebete tutuonor kosi. So, abu ŋa adum echance ŋon lo abunere ne. Ajarau ocalo mam apatana ber, mam aswam sine, mam etiono tene kona adum ikapun. So, at least kwana ajai eŋo ne, ajen ŋa aboŋor eŋo ocalo, pero ŋa kam kwani kapun. Kanuka TV East, Solomon Eramu, koibuga Soroti.